वाकई में खर्चो करियो यार आदमी में, हैं? लाइटा ने हाइटा ने लगाड़ी ने, वो पलंग पे बिस्तर लाग्या ने, देखो यार, चकाचक। वाकई में करी यार व्यवस्था। हाँ यार, व्यवस्था कई करी दादा। लोका है नी, 1000 जणा री रसोई करी थी, 1500 आई जिमी गया है। हाँ, हाँ, अरे लोका घणो लोक हमट्यू, अरे घणो आई पड़्यू। मांडो भी ठामपुर करियो यार, गाम में सब मांडो नी करियो कड़ी भी। हाँ यार, दो तीन तरह री सब्जी ने गुलाब जामुन, आहा हा, मिठाई ने वो कई के ने खाटू मीठू आमचूर ने, अरे एक थी एक। मारे तो दादा खाली एक ज दाण गुलाब जामुन आयु, एक ज दाण। ने वो मुंडा मेल्यू खाली ने फिर तो हेमूंगा ज नी आयु। कई ना के खत्म वई गया, जाणे सोरा ज नी आया, मेलवा वारा ज नी आया काट। मैं तो आखरी में जिम्यो, मैं कीधु, धामान आमान साहब, आपणे मेरे लाइन बो। हाँ, काढ़ी सोरा सारन लागणो। ओ, पाँच पाँच, छह छह ठपकार्या मैं तो गुलाब जामुन। ओ, खाओ। कई फरक पड़े में? ओहो, हगरी मंडली यहाँ बैठी गई। कई नाश्ता पाणी करनी वे तो और कजो। सेव ने गुलाब जामुन मेल दूंगा, पड़ी है आपणे कने। हाँ, नी सईजे, अबार कई, अबार तो खाधु थोड़ी देर पेला ने, आखो दन कई नाश्ता पानी करे। हो, हो, आई रो, मु 2 मिनट में आऊँ यार। का रे? थारा कई बगड़ी रू? हैं? बगड़ू कई रो के, सईजे तो खाई लो तो, थोड़ो बहुत खाई लेगा, दो तीन, दो तीन। यार, यो भारी दिमाग खराब करे यार। हैं? ऐसा कई करे, बात करे तू भी। धापी धापी ने जिम्या ने फेर आपणे पेट खराब करोगा कई? मु तो नी खाऊं, थारे खाणो तो मंगा ले, मगर ना थोड़ी कीधु। पर कई भी को, रायतो एक नंबर बनायो यार। हाँ यार, अरे रायतो लोका वे कहेगा, 8-8 10-10 दुना पीदा वेगा। कई नी, दो एक महीना बाद अड़ी रो मांडो है, देखा यो कतरो खर्चो करे, देखा है, देखा नगे पड़ी जाएगा। हाँ दादा, एक पेटी आपणा ने अलग थी चाहिएगा बियर की, दोस्त दोस्त में एक पेटी, दो पेटी चाहिएगा। आपणे असो भारी नी करांगा, आपणे तो खाली नॉर्मल करांगा आपणे, बस। ज्यादा खर्चो नी करनो। कई मतलब खर्चो करीने, फिर आखो साल, आखी उम्र ब्याज देता रेंगा, हैं? ए, थारी की तो, कई तो आखो दिन पन्ने का कई? खर्चो कर बढ़िया, नी वे तो वीगो दो वीगो वेच दे। हाँ, खर्चो लोका याद रखना चाहिए गाँव रा। वीगो तो वे, वीगो तो है। नी, यही वेसी ने भाई जो खवाड़ू कई, वने लाऊंगा, वने कई खवाड़ूंगा, हैं? थे तो सब खाई खाई जाओगा। हाँ? यो नी करेगा काट, खर्चो नी करेगा, घणो सिम्मण है यो। काकसा करे सिम्मण, ने थारा वे तो कोनी, कोरोना में पांच जणा लेने फेरा देवाड़ लीधा ने मांडो कर लीधो ने, हैं? वो कई के, वो तो कई। अरे वो तो समय थो यार, समय रे हिसाब से, अभी लोग सब खर्चो कर रहा है के? हाँ, मु खर्चो वर्चो नी करूँगा काट। आपणे तो इनी सब्जी ने पूड़ी ने बस यो करांगा। एक टाइम दाल बाटी कर लांगा ने एक टाइम सब्जी पूड़ी कर लांगा। हाँ, ने वरात में खाली एक जीप ले जाऊंगा बस, चार पांच छह जणा जाऊंगा ने आई जाऊंगा। कन्ने ले जाऊंगा, हमरा कन्ने ले जाऊंगा, कई मतलब यार। हाँ? ए, थारी की तो, तू तो फूस लिख रह्यो रे। डरी गयो, डरी गयो तू तो। अच्छा, एक बात वताड़, तू लोका ने यहाँ जिमी जिमी ने आई रो, तो वणा ने नी जमाड़ेगा, लोग कई केगा, हैं? हाँ, गुलाब जामुन ने बर्फी ने जलेबी ने सब ठपकारी ठपकारी ने जाई रहो। तो मैं थोड़ी कीधु के मने जिमाड़ो ने बुलाओ, हैं? मैं थोड़ी कीधु लोका ने, वणा मन थी जिमाड़िया, अबे मन थी केगा तो जावणो पड़ेगा। भाई, आपणो मन है, मु मारो मन वेगा तो कहूंगा, नी मन है तो नी कहूंगा। या बात है यार, अड़े में बुरु मानवा री कई बात है? नानो बात तो सही कही रो है। कई मतलब, ज्यादा जमीन जायदाद ने कर्जो करी ने, खर्चो करी ने, फिर करे तो मतलब कई है? आपणा हिसाब थी कर लो और कई, आपणा कन जो शक्ति है, वणी हिसाब थी कर लो। हाँ, आपणे असु वताड़े, धूमधाम करी ने वताड़े, कई जरूरत है? काई काकसा? मैं अतरो खर्चो करियो तो मारे तो अबेर तक दई रो मु ने। हाँ, ने फिर यो नी करेगा तो नी, करनो पड़ेगा, इस तो थोड़ी वे। थाने कड़ी कीधु खर्चो करवारो, मत करतो, अतरो करवारो कई, मते करवारो कड़ी कीधु थाने? लायो, 10-10 रुपया हेकड़ा में पैसा लेने आयो मु, ने अबार तक दई रहूं। हाँ, मारे खेत छुट्यो कोनी, आई बात समझ में? मैं तो कई आखा गांव वाला ने करियो, हाँ, धूमधाम थी करियो। देवाता रेगा, सालता रेगा, धीरे धीरे धीरे, कई है। हाँ, तो देता रहो ने सालता रहो, कई बात नी। थाक जम्यू सु करियो, मारे जमेगा सु करूंगा। हाँ, अब फालतू पंचायत करवा जरूरत ही कोनी मारा के। अरे, कई सामान हमारे दिक्कत वे ने कई पैसा कोड़े दिक्कत वे तो मने के, के मु दूंगा, मु करूंगा, धूमधाम थी करूंगा, साल। हाँ, हाँ, मारे असु वताड़ी नी करनू, धामधूम थी नी करनू मारे। आई बात समझ में? अरे तो डीजे के ई तो लावेगा, वाजा तो लावेगा के? वणी में तो नाचांगा के मैं? वाजा ने डीजे के काम रहा है, काय था लाओ? हाँ? तो गाम में सेल हेल नी काढ़ेगा? सेल नी, सेल काढ़नो के वाजा सईजेगा के? हाँ, अले तले घोड़े घोड़े कोण पाया दे वहाँ? आपणे तो ढोल ले आवांगा ने, थोड़ी देर काढ़ लांगा, न्याती डमक डमक वताड़ लांगा ने, माता जी पूजी ने पसार आवन ना। कई करनू है, आपणे सादो सिंपल करनू। अच्छा तो ठीक है, कई बात नहीं, यो सब तो ठीक है, पर वरात में तो ले जागा के? हैं? वरात में खाली एक जीप में मावे अतरा जणा ने ले जावांगा, हात आठ जणा ने। तो हात आठ जणा तो वई गया, मारे रिश्तेदार रिश्तेदार ज वई गया। अब थाको नंबर ही कोनी वणी में, 8, 9, 10, थाको नंबर 12-13 पे आई रो। तो अबे के, थाने कसे ले जाऊं? साले धोखेबाज, धोखा दिया तूने। अड़े में धोखा री कई बात है यार? हाँ, अबे थाक में शक्ति है ऐसी करवा री, मार में नहीं है यार। सब एक हरीका थोड़ी रे। कई बात है, तू तो रोवा लग गयो है? असो का रोवे का रे वेंडापति? अरे कोनी रे, वताड़ा चक्कर में मैं भी इस तरह कर्जो कर दीदो, माथे अबार तक उतरियो कोनी। मैं कही रो यार, खेती नी छुटी रू, कई बात है, ब्याज रो ब्याज लागी गयो। तो एक काम कर नी, एक दाण और थारे छोटा भाई है नी, वणी रे वगत और धूमधाम ती कर ले, बढ़िया ठामपुर। ने है 2-3 बीघा है, वा भी वेसा वेसू करे ने साफ हो जा आराम ती, नो टेंशन। फिर कई काम ने काज ने कई कोनी। हाँ? मु के सोचा हूँ कई, अबे तो है नी, असो करूँगा कि लोकां ने नगे नी पड़ेगा गाँव वाला ने। आई बात समझ में? हाँ, तो करेगा ना वणी हिसाब से भी अबे।